Minsan, sabay-sabay pa. Parang naka-fast forward, pero steady pa rin ang puso. Sa opisina, sa bahay, sa negosyo, ang mga babae, hindi lang sumasabay. Sila ang nagse-set ng pace. Pero higit sa lahat, ang kababaihan ay simbolo ng tapang, talino, malasakit, at tibay ng loob. Kaya ngayong buwan na 'to, hindi lang appreciation ang ibibigay natin. Respeto, araw-araw. Happy Women's Month sa lahat ng female superhero! Hi, Pangga!Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo! Sabihin mo! Energy! Sabihin mo! Energy! Noon, ang simple lang sa isang pihit, sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, bus na masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama.Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo.Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:07 in the morning. From the rivers of Bataan to the hills of Libacao, across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matanog to Balit, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from the Bass to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. From the farmland of Numancia to the fields of Macato, from the Bass to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to next to you and defend the Aklanons, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanons. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Mamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jofel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jofel, Jofel, Jofel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Kabiserang banwa't Kalibo, kabug-usan probinsya't Akean, Luzon, Visayas, Mindanao, and around the world. Good, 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 good morning. Mahayag eon rong kaeangitan. Napan-uhan niyo man siguro, ano? Temprano maghayag. Ay, obserbahan ta man yan. Pag-abot riya sa broadcast center, madueom pa. Mag-umpisa kita sa pagpangalagad, madueom-dueom pa. Pero this past few days, tempranong naghahayag rong kalibutan. Ngani maabo eon makaron rong nakabangon, nagakape-kape, ag nagapamati sa aton kara nga pagpanerbisyo publiko. Aksyon sa Energy! Maabo man rong nagakahawag sa aton nga sitwasyon. Although bukon kita't kaibahan sa giyera, apektado gid kita. Grabe rong nagakahanabo makaron, no? Sa Gitnang Silangan, sa Middle East. Kaina eang ngani, samtang naga-scan kita it mga balita, baw, rong presidente it UAE o kun United Arab Emirates, nasa state of defense na sila. Nag-order na siya. Nasa state of war. Ay bangod mana, indi kami pwedeng maghipos nga batunon eang rong tanan. Kinahangean man namong dumepensa kontra Iran. Ay ngani nagaabo, nagadugang rong mga nasyon, bangod nadadamay. Ay matuod man, kon may ikasarang ka man, ag rong prayoridad mo rong kaligtasan it ing mamamayan, ag rong mga milyon-milyon nga mga dayuhan nga mga manggagawa na sa imo nga nasyon, ay masukoe ka eang gid eang ron. Aksyon sa Energy! Ngani daw nagaabo rong kontra it Iran. Una nga Israel nga binak-apan it US, makara pati UAE, masukoe na. Rong epekto magalala nga magalala. Ku Martes, batyag eon it aton nga mga kasimanwa. Bangod ngani sa rondayang giyera sa Gitnang Silangan, apektado rong supply it mga petroleum products, mga gasolina. Siyempre, sa raton kara nga nasyong Pilipinas, nagasalig man kita sa ibang nasyon sa supply naton kara nga mga petroleum products. Ngani apektado man kita. Ku Martes, grabe ro nga pila sa mga gasolinahan. Nagpa-full tank, may una ngani nga tangke eang it motor rong daea. Pero may nakit-an pa ta kita nga gasolinahan kahapon nga napagasolinahan ta, nga although nagsaka ay medyo sangkurot eang. Pero ro iba, maduha-duha ka gid magpatayon. Prangkahan. Prangkahan. Good morning anay, nagapamati katon rong mga taga-Jetti Gasoline Station, dikaron sa may Andagao. Everyday gali sanda nagapamati katon, pagpa-gas ko kahapon. Hello, mga pare ko, ha? Salamat gid, ha? Ngani nagpaguwa it rundaya karang MC ukon Memorandum Circular Number 114 si President Bongbong Marcos, hay rong katuyuan ku rundaya karang Memorandum Circular Number 114, directing all government agencies and instrumentalities to strictly adopt energy conservation protocol. Sa mga government agencies, no, hay dapat bisan uwa it daya karang krisis sa langis, gina-practice ta dapat ta rong ginatawag ngarang conservation or energy conservation protocol. Ugaling ngani abi rong epekto, ano? Kung maging 4 days eamang in a week rong trabaho. Abay, okay it-a man na ron sa mga regular employees. Pero rong mga ginatawag ngarang job order, casual employee, nga per day rong sahod, no work, no pay, hay mabawasan man ro anda karang take home. Sa sueod it daywang Domingo, 10 adlaw man ro anda nga duty, bawasan mo pa't tigsang adlaw kada Domingo, waeong adlaw na lang. Sa sueod sambuean, 16 dias na lang ro andang sweldohon. Prangkahan. Prangkahan. Baw, duyon rong krisis para kanda. Aksyon sa Energy. Pila man na ro andang adlaw, 350, 400. Bisan butang natong 450 ro mga JOs ngara. Ro mga bukot regular nga mga empleyado nga no work, no pay. Ay sus, daw mawman gihapon rong plastada. Nakatipid it sang adlaw nga panggasolina, mas mabahoe pa rong naduea sa andang kabudlayan nga pagakitaon it sang adlaw. Aksyon sa Energy! May una gid nga mga apektado kung siin ngani ro mas nagakalisod pag may makarayang krisis, the poorest among the poor, sanda pa rong direkta nga naaapektuhan. Aksyon sa Energy! Sa mga local chief executive it probinsya, it munisipalidad, daw gina-adopt eon nanda, gina-implement eon iya sa aton karang probinsya it Aklan. May ginpaguwa eon man nga sueundanan si Governor Joen Miraflores sa 4-day work in a week. Ag may mga advisory eon man ngani pursuant to Memorandum Circular Number 114, Series of 2026, rong ginpaguwa it Malacañang. Ngani rong provincial government man it Aklan hay i-adopt rundayang ginatawag nga flexible work arrangement effective immediately until further notice. Ngani Lunes hasta Huwebes, 8 a.m. to 5 p.m. lang rong trabaho. Ag pag-abot Biyernes, rong mga regular employees karon nga may vital role, rong anda kara nga trabaho hay work from home every Friday. Hay paalin man na rong mga non-regular employees, rong mga job orders pag-abot Friday? Hay uwa man sanda trabahuhon nga work from home. Alangang mag-traffic sanda idto sa andang baeay. Prangkahan. Prangkahan. Alangang manilhig sanda idto sa andang baeay. Aksyon! Alangang idto sanda mag-print it mga documents sa andang baeay. Energy! Prangkahan. Prangkahan. Ay bawas man karon ro anda nga pagakitaon. Mas mabahoe pa rong habawas kaysa sa magastos nanda sa gasolina it duyon sang adlaw nga pagsueod sa trabaho. Prangkahan! Prangkahan! Sa advisory ngara ni Governor Joen Miraflores, may mga opisina nga exempted sa ginatawag ngara nga 4-day work week schedule. Tanan nga mga ospital ay indi ta pwede ron, ay indi man naton pwedeng hambaeon sa aton nga mga kasimanwa nga kung magkasakit ka o kung maospital ka, dapat Monday to Thursday eang, di baea? Tama man. Aksyon sa Energy! Ro aton ngara nga mga hospitals, rong mga ports operation, rong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, rong Aklan Rehabilitation Center, rong maintenance of EEDD, rong mga resort and hotels operation. Daya rong may mga importante, pinakaimportante gid nga mga ahensya't gobyerno, opisina't gobyerno, nga indi pwedeng ma-hamper rong serbisyo. Tayuyon sa gihapon. Aksyon sa Energy! Hara ro aton kara nga dugang nga pag-remind, oh. Rondaya kara nga katuyuan it Memorandum Circular 114. Nga tanan nga mga national government agencies, government-owned and controlled corporations, local government units, ag iba pa, like state universities and colleges, and other government instrumentalities, sundon gid rondaya kara nga 4-day work or 4-day work week. Umpisa kahapon, I mean Lunes, Marso 9. Sa pag-shorten mana, sa pagpatag-od it work week, ay una mana karon rong pag-cut it anda karang electricity and fuel consumption into 10 to 20%. Ani ginapadumdum, ag kita man ngani, even though uwa pa nagguwa rondaya karang memorandum circular, uwa pa it problema sa langis dahil sa epekto't giyera sa Gitnang Silangan, kita gid nagapadumdum sa mga local chief executive. Ay hara, rong mismong presidente eon rong nag-order it temporary suspension it mga non-essential travel and activities and meetings nga pwede man mana ron nga i-conduct online. Iya katon sa kabiserang banwa't Kalibo, sambilog ra sa napan-ohan it COA. Pati rong irregular nga pag-charge sa Special Education Fund. Nakasueod rondaya kara nga mga training expenses and travel expenses. Pati ngani mga telephone or communication allowances. Rong presidente nagahambae, magtipid-tipid man kamo. Isuspindi nyo anay temporarily rong mga non-essential travel. Ay nagiging practice ko ta bira, Mr. President. Prangkahan! Prangkahan! Ag kung tan-awon ta sa obserbasyon it COA, duyon rong mga ginagastusan nga uwa sa ayos. Aksyon sa Energy! Duyon ro ginagastusan it kuwarta nga uwa sa ayos. Aksyon sa Energy! Irregular expenditure ay uwa ta sanda naha-cut. Prangkahan! Prangkahan! Sa paanong pagtipid pa gid rong mai-adopt kara it aton nga mga local government unit, it aton nga provincial government sa pagsunod ku rondaya kara nga Memorandum Circular 114, Series of 2026, it Office of the President. Sa rondayang ginapangatubang ta nga problema sa gasolina. Prangkahan. Prangkahan. Ay indi eang hingan tama o rason o solusyon. Ay basi malisdan rong iba, ay nagiging practice na nila sa kabuhay-buhay nga panyempo rong mag-uyang it kuwarta it taong bayan. Prangkahan. Dapat may iba pa karang himuon rong national government nga maging intact solution sa rondayang problemang ginapangatubang it bilog tang nasyon. Aksyon sa Energy. Alas 6:30. Kaka-announce pa eang mana ku Lunes ka sitduyon nga Memorandum Circular 114. Pero hatuon mana ro pila naton ka mga opisyales sa anda nga pag-travel. Prangkahan. Prangkahan. Hay kon essential mat-a makon don. Nag-isip-isip anay kunta. Aksyon sa Energy. Pero kon mga non-essential travel, hay idikaron naton sanda mugayon. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Pila anay ka mga reminders, banwa. Maplastar anay kita it aton nga mga commercial. Ag sa aton nga pagpanumbalik, dugang pa nga mga balitaan sa report ni Kasimanwang Vanessa Paderes. Ag pila pa sa mga gina-sustain ta nga issue lokal iya sa aton kara nga kabiserang banwa it Kalibo. Stand by. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsule sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ing looking ka makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sekreto kakon. Uwa ako it sekreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi 'yung una po, 'yung asawa ko munang pina-try kong ipainom. Tapos nung nag-sip lang ako ng konti, tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ano po, saan po kami nagko-coffee ng rice coffee? Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala nga amat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, nakaanim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nagalingin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Garcia College of Technology community congratulates Engineer Nelson M. Esmeralda, PME, for passing the technical evaluation for the upgrading as Professional Mechanical Engineer given by the Board of Mechanical Engineering, released on February 19, 2026, and Engineer Attila Stanley D. Billones, Engineer Gerald D. Cipriano, Engineer Junzar T. Dumalaog, Engineer Sherdan Ian Maglinte, Engineer Jemuel Carl N. Vidasto, Engineer Neil Vincent G. Vigo, for passing the Registered Mechanical Engineer Licensure Examination given by the Board of Mechanical Engineering, released by the Professional Regulation Commission on February 19, 2026. Garcia College of Technology, an institution committed to affordable and accessible quality education and the home of the future engineers. GCT indeed is a bearer of excellence. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulobrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri. By the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:41 in the morning. Magbalik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon hay inyo karan nga ginapamatian rong number 107.7 Energy FM Kalibo. Oy, good morning anay sa aton karan nga mga suki nga mga tagpamati. Kay Kasimanwang Armalin Macabales Ratay. Sa Ninong Vince Mahe and to Ninang Maria Lenny Rebito and Mahe family in San Francisco, California. Good morning, Juvie and Jaya, una sa Kinalangay Nuevo. Kay Kagawad Maya, kay Kagawad Jun, kay Nong Ray, kay Nang Bebe, tanan kinyo una, saeamat sa pagpamati. Kay Sis Meg Giligani, good morning, no, Revister Giligani, kita ngani kami ku Sunday gali sa misa, no, sa Saint Jude, no. Sis Meg, good morning, kay Bro Juancho, mayad-ayad nga pagpamati, and good morning man, Rose Sumagaysay Ricardo. Good morning sa mga taga-Linabuan Norte. Roderick Reynon, abo gid nga saeamat, nagkauli karon sa Numancia. Kamusta rong Ilocos? Time now is 6:43 and sayuron ta anay rong mga natipon nga mga balita ni Kasimanwang Vanessa Paderes sa ana karan nga paglibot-libot iya sa kabiserang banwa't Kalibo ag pila pa ka mga kabanwahanan sa probinsya't Akean. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kasimanwang Joefel, sangka patay ngani karon nga eawas ro nga nasapwan di karan sa may baybayon it aton karan nga Barangay Fatima, una ron sa may banwa it New Washington, kahapon ron it alas 10 it agahon, March 10, Kas Joefel. Suno sa aton karan nga New Washington PNP, nakabaton sanda ra it tawag, no, maghalin karon sa barangay kapitan it nasambitan karon nga barangay, may kaangtanan sa anda karan nga report, no, nga may nasapwan ngani ro pila naton ka mga residente una sa lugar nga patay ngara nga eawas nga ina karon sa may bibi it anda karan nga baybayon sa nasambitan karon nga lugar, Kasimanwang Joefel. Bali man sa aton karan nga New Washington PNP, rondaya karan nga eawas ngara, or rondaya karan nga bangkay ngara, Kas Joefel, hay nakasuksok ra it sky blue nga sweatshirt nga may nakasueat karon nga Antonio Ira for Councilor una sa likod it ana karon nga eambong. Ag base man sa pag-usisa it aton karan nga mga kapulisan, nasayuran ngani rondaya karan nga Antonio Ira hay taga-Masbate ta ra, Kas Joefel. Sakto man nga may na-report karon nga may naduea ngani karon nga sangka mangingisda, matapos ngani karon nga mahueog sa ana karon nga ginasakyan nga baruto. Ag dugang pa it aton karan nga mga kapulisan, ina eot-a ngani karon sa, pasintabi eang anay, no, sa aton karan nga mga nagapamahaw, ina eot-a ngani karon sa state of decomposition rondaya karan nga eawas it biktima ngara, kat masapwan imaw ra it aton karan nga mga residente sa lugar. Ag sa makaron, hay nagapanawagan man ra aton karan nga New Washington PNP, no, kung sin-o man do may impormasyon or do pwede karon nga makontak sa pamilya it rondaya karan nga biktima, ag makipag-coordinate eang, no, sa aton karan nga mga otoridad, para ngani masayuran rondaya karan nga pagkakakilanlan it rondaya karan nga nasambitan man nga eawas ngara, Kas Joefel, nga nasapwan kahapon ron ina sa may baybay it Barangay Fatima sa banwa it New Washington. Samtang sa aton man kara nga update, no, sa aton kara kahapon nga report, ina kara sa may banwa it Numancia, kat rato ngato nga gintakaw nga tricycle ngara, Kas Joefel, hay nakit-an eon to kahapon, ina karon sa may Barangay Ibao, ina gid to karon sa may banwa it Lezo. From Numancia, nagpa-Lezo ta rong tricycle. Bali, alas 6 kahapon ra it agahon nakit-an, Kasimanwang Joefel, ina ron gin-aywanan, ging-abandona sa may Barangay Ibao una sa banwa it Lezo. Kung matandaan naton, rondaya kara nga tricycle ngara hay ginsakyan ra ko adlaw karon it Lunes man it hapon it rondaya kara nga wa makilaea nga suspect. Ag sa aton kara nga pag-follow up, no, sa aton kara nga report, hay nasayuran nga rondaya kara nga responsable sa rondaya kara nga pagbuoe it kara nga tricycle, kas Joefel, hay sangka menor de edad. Ngani, wa gid. Menor de edad gali ratong nanghiram nang walang paalam. Kas Joefel, sa aton kara nga pagpangutana man sa aton kara nga kapulisan makaron, no, sa aton kara nga Numancia PNP, hay ginkumpirma ngani karon nga menor de edad ro responsable sa pagbuoe it rondaya kara nga tricycle nga nakaparada sa guwa karon it panimaeay inaron sa may Barangay Aliputos, sa may banwa it Numancia. Ngani wa man gintao karon do pangaean, no, it rondaya kara nga responsable ngara kasi ngani menor de edad imaw ra, kas Joefel. Ag kahapon, nag-agto man karon do tag-iya ina sa New Washington Municipal Police Station para ngani usisaon man ra ana karon nga tricycle ngara, kasimanwang Joefel. Sa Lezo maton? Nasa may, ay, nag-agto kahapon, kasimanwang Joefel, sa may Numancia. Numancia. Oo. Nag-agto imaw sa aton kara nga police station ina sa may Numancia, kasi may ana pa karon nga gin-follow up man, kasimanwang Joefel. Dapat maimbestigahan it mga kapulisan to kung may kaibahan ro menor de edad nga legal age nga imaw makulungan. Oo, ay carnapping eon don eh. Correct. Pero duyon pa man do gintao katon nga information it aton kara nga Numancia PNP, kasi ginkutana ngani naton do details regarding karon kahapon, hay menor de edad abi kuno, kas Joefel, ro involved sa rondaya kara nga insidente ngara, ngani indi anay karon i-disclose man, no, syempre, ra ana karon nga pangaean, bangod ngani nga menor de edad man rondaya kara nga suspect or rondaya kara nga responsable sa pagbuoe it rondaya kara nga tricycle. Ngani kahapon, inamat aman do rondaya kara nga tag-iya, ag posible ngani nga inamat akanahon man ra ana karon nga tricycle ngara, kasimanwang Joefel. Wa man damage? Sa aton kara nga info, wa man, kasimanwang Joefel, pero sa aton kara nga nabatian kahapon, parang gasolina yata eh. I think ro gasolina ro ginbuoe siguro sa ana karon nga tricycle. Ag kung matandaan naton kahapon, nga dugang man kara, hay kaya ginsakyan it daya kara nga responsable rondaya kara nga tricycle nga nakaparada dahil na-flat ro ana karon nga motorsiklo, no? Pero di naton nga igakumpirma kung alin do gin-obra baea sa ana karon nga tricycle ngara, kasimanwang Joefel. Oo. So, alin do mga naduea. May kaibahan imaw to nga nagdaea't ana ngato nga flat nga motorsiklo, no? Ay kung inaywanan na una to, ay flat, ay ma-recover it aton nga mga kapulisan. Hay wa man naton kato nasayuran, kasimanwang Joefel, kung siin na-flatan imaw ra or kung siin ra ana karon nga... May nakakita man lang man abi karon nga residente nga may ana karon nga ginsakyan nga motorsiklo nga na-flat, pero wa kita kasayod kung siin man do pinakapwesto ra ana karon nga motorsiklo or basi kung ginbalikan ta nana. Oo, posible nga inaywan na kung siin, ag nag-usoy imaw't ibang service, no? Nga hinueam na nga walang paalam, ag inaywan na kung siin, ag saka na dayon siguro binalikan, basi nagbuoe imaw it pang-ano ho, pang, tawag karon, pangbayad sa gabulkit. Basi ron, kasimanwang Joefel. So, ron, no, do update nga maghalin sa aton kara nga Numancia PNP may kaangtanan sa rondaya kara nga insidente. Grabe man ta rong abilidad it mga menor de edad ngara makaron, no? Mostly ra aton ta kara nga mga menor de edad ngani ro involved, no, sa pila naton kara nga mga nai-report. Daya't ngani ro masubo-subo kara, kasimanwang Joefel, hay dapat hay iba ta ra anda karon nga ginataw-an it pansin, galing hay nai-involve sanda sa mga makaraya ngara nga aktibidades, kasimanwang Joefel, ag sa mundaya kara nga mga insidente. Correct. Okay. Samtang, sa aton kara nga dugang pa gid nga report, no, maghalin man sa aton kara nga banwa it Libacao, padayon sa gihapon do search and retrieval operation it aton kara nga mga otoridad. Dali lang, klaruhon ta anay, kahapon ngani, may mga pag-angot, no, which is bukon ta makot tama. No, dayon ngara nga reported nga kamayad ngani kuno imaw ra nga mag-eangoy, sangka batikan ngani kuno man imaw ra nga swimmer baea, no, nga nahueog ag ginausoy pa. Ag ratong nakit-an ngadto sa may Fatima, New Washington. Basi imaw man-a, ngani ginaklaro namon makaron nga datong nakit-an ngadto sa may Fatima, New Washington nga, pasintabi sa mga nagapamati, nasa state of decomposition na, ay iba ta to, no? Rong ana katong identity, initially, sa report it imbestigador, ay daw taga-ibang probinsya ta to, no? Taga-Masbate, Masbate ta imaw ra. Ngani iba ta raya nga report ni kasimanwang Vanessa nga natabo man sa may banwa't Libacao. Go ahead. Sa raya ngani karon nga report, kasimanwang Joefel, sa rondaya kara nga bangkero ngani nga nahueog, no, matapos karon nga mabali ra ana karon nga butong nga ginagamit sa ana karon nga pagtabok nanda karon sa may suba ina sa may Barangay Calacabian, ina sa may banwa it Libacao. So padayon sa gihapon ro search and retrieval operation it aton kara nga mga rescuers, no, abo ta ngani karon kahapon man do nagabulig man nga mag-usoy sa eawas it rondaya kara nga bangkero ngara, ag mabahoe gihapon ro pagsalig, no, it ana karon nga pamilya ag ra ana karon nga mga kilaea nga okay imaw ra ag buhi imaw ra nga makit-an it aton kara nga mga otoridad. Pero sa gihapon, wa pa gid nakita ro ana karon nga eawas kara, wa gihapon imaw ra nakit-an, kasimanwang Joefel, no. Ag sa makaron hay padayon sa gihapon ro pag-ilinusoy it aton kara nga mga rescuers para makit-an rondaya kara nga bangkero ngara, kasimanwang Joefel. So, i-update naton ra aton kara nga mga kasimanwa sa aton kara nga Facebook page kung hikit-an eon abi man rondaya kara nga bangkero ngara nga si kasimanwang Ramil Castillo. Joefel. Wa imaw it kaibahan ra that time nga naaksidente imaw sa ana nga bangka? Duyon aton kara nga wa nabuoe nga information kasi negative abi kita kara, kasimanwang Joefel, kay si Kas Jen abi kara do una kara nga nag-report. Pero may ina karon nga ulihi nga nakakita, kasimanwang Joefel, sa rondaya kara nga biktima ngara nga ana abi kara nga suksok. Duyon man ngani, no, ginklaro gid man ta ra kahapon, mismo man it ana karon nga pamilya, kay abo ta abi karon nga nag-comment kahapon, kasimanwang Joefel, kat may nagguwa kara nga report ina sa may New Washington ngara, nga duyon ta kuno ro biktima. Ngani nag-react man da ana karon nga pamilya, nga ra ana ta kara nga suksok, ulihi karon nga suksok nana, Kas Joefel, hay naka-gray ta imaw ra it T-shirt, ag ana karon nga short hay stripe. So, ruyon ta ro ana karon nga suksok nga eambong kat ulihi, may picture abi imaw ra, kasimanwang Joefel. Ro ulihi naton kara nga nakita sa ana nga video, hay may mga sakay imaw ra, no, nga mga pasahero sa anday kara nga balsa ngara nga butong, kasimanwa nga Joefel. Oo, balsa ta abi gali andang ginagamit karon. Kasi kung magtabok abi sanda ron sa may Libacao ngaron, kasimanwang Joefel, hay balsa gid ra anda karon nga gamit. Ag maskin ngani masueog karon, hay iba karon hay nagatabok gid, kasimanwa nga Joefel. Sanay, bisan daw naron, ay duyon ngani, kasimanwang Vanessa, bisan mauno ka kasanay, pag umabot gid ro aksidente nga wa mo ginahuna-huna, hay. Una ngani nga mga mangingisda nga pilang dekada eon nga nagapaeawod, no, naeueumos pa gihapon, no. So ro aksidente, di naton masayran kung hin-uno magatuhaw, magatabo, no. Ag daya padayon pa rong ginatawag nga search and retrieval operation it aton kara nga mga rescuers and hopefully, no, makaron nga adlaw hay may ano eon da aton kara nga mga rescuers nga makit-an eon day kara nga bangkero ngara nga si Ramil, ag nagasalig man ana karon nga mga pamilya, ana karon nga mga kakilala, Kas Joefel, nga buhi ta imaw ra nga makit-an, no, ag ro iba ngani karon hambae nanda, ana karon nga mga pamilya, nga kunta hay may nakakita kana kara, ag may nagsapupo anay kana kara, no, kaya ngani nagasalig sanda ron nga buhi ta imaw ra, kasimanwa nga Joefel. Samtang, sa aton man kara nga pagpanawag sa pila naton ka mga municipal police station iya sa aton kara nga una nga distrito it aton kara nga probinsya it Aklan, so far, Kas Joefel, hay wa man it mga reported nga mga insidente ag aksidente karon sa anda karon nga mga area of responsibility. Samtang, daya aton kara nga maihatod nga report, maghalin iya sa aton kara nga area of responsibility sa Kait Patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with kasimanwang Jenelyn Gano. Ako man si kasimanwang Vanessa Paderes at Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Dali lang. Ay, nabatian ta si kasimanwang Vanessa Paderes sa nagkaranggid plastar nga mga report. Dito nga pagklaro, ha? Sa mga nagtao it reaksyon, opinyon, pagduha-duha, magkaibang tawo. Pag ongoing pa ta rong search and retrieval operation nga ginakabig it aton kara nga mga responders una sa may banwa't Libacao, ag iba ta ro nakit-an kahapon nga patay nga eawas sa may bibi it baybay, sakop it Barangay Fatima sa banwa't New Washington. Ngani magkaiba, mga kasimanwa. O, dugang anay naton nga pagpanamyaw kay Kagawad Michael Villanueva Solina nga maeamig kuno rong dampi it amihan, uwa eon nag-electric fan. Tama gid, kasimanwa nga Michael. Ay, suno sa PAGASA, may haboe euman it hangin amihan nga magaabot katon iya sa Western Visayas. Ngani medyo maeamig-eamig. Ay, halipat ngani kami pagbukas it electric fan kabii. Ay, usually, pagpaeong it aircon karon, hay gatipid man, bukon gid it pakaaga rong aircon. Pagpaeong it aircon, isaksak rito ag paandaron rong electric fan. Ay, uwa eon namon mapan-uhi nga uwa mag-andar rong electric fan. Ay, maeamig-eamig man rong panyempo. Si kasimanwang Zenith R. Vidal nga nagapamati sa Energy FM, mayad-ayad nga agahon ag saeamat gid. Sa mga taga-Barangay Batuan, una sa banwa't Ibajay, sa kaparientihan ta rina, Magpusao and Sulivel family. Kay Auntie Diday, kinyo tanan rina, mayad nga agahon. Ag sa mga taga-Barangay Bagacay. Oo, san-o kuno ako makapamasyar idto't uman? Sige eang, ay kung may tiyempo galing. Ag una sa mga taga-Ilawod ag Embarcadero, una sa Poblacion Ibajay. Ay kada mag-agi kuno sanda sa Ibajay Public Market, magpanindahan, magkatay, o mag-chop-chop rina it anda nga mga produktong karne kada agahon, nagasigabong kuno ro aton nga programa. Good morning. Alas 6:59 na. May mga naging reaksyon kuno sa ginpresentar ta kahapon. Ay rong nagpaabot katon it concern, una mismo sa munisipyo. May kaangtanan baga sa rondaya nga taunang selebrasyon or the commemoration it mga ginakabig ta nga mga hero, ro mga nagsakripisyo it anda kara nga mga kabuhi, agud kita maging tawhay. Nga ginakasubo it aton nga mga kasimanwa. May mga nagpaabot katot mensahe nga mga profesor, iba't iba nga mga personalidad nga naga-expect sanda nga rong 19 Martyrs celebration sa March 23 hay mas maging manami, profound. Ugaling, sa nagpaabot katon it concern hay confirm gid ra. Ay may anda kara nga contribution yearly sa rondaya kara nga selebrasyon in commemoration of the 19 martyrs of Aklan. Nga daw uwa ta mana ako't napan-uhan, Kas. Unlike mana previous year nga busy eon mana kami karon. Tanan nga mga gina-invite nga mga agencies, departments, government offices, individuals, kapin ro mga descendants mana it 19 martyrs. Ay una eon ramon karon nga mga imbitasyon, et cetera, et cetera, preparado na. Pero makara ta mana hay daw uwa ta mana kami kabatyag it importansya sa pagpahaom ku rondaya karang selebrasyon. Duyon kahapon ro aton ginplastar, ag hambae ta ngani kahapon may 13 diyas pa. Ag makara 12 diyas lang, sang dosenang adlaw lang. Mag-isip-isip. Sa aton nga ginpaabot nga concern, kabay pa matagupangdan nyo gid kung mauno kaimportante rondoyong selebrasyon sa pagtao ta't respeto sa rondaya karang 19 martires it Aklan. Ay rong purpose karon yearly, bukon it mangin it sa pag-inculcate. Ginatawag nga patriotism nga maipasa naton sa mga ulihing tubo nga maintindihan nanda ano rong kontribusyon, sanday sin-o rong 19 martires ngara. Dugang pa rong pagrespeto kanda. Hay kung rong matabo matuod nga daw tinipid nga programa, indi mataw-an it nagakaigo nga pag-highlight nga once a year man lang don, makasubo man matuod. Ngani ro aton ngara nga pagplastar, daya hay bulig malang man nga pagpaintindi kinyo agud indi kamo magbagasugan. Matapos rong Marso 23, pamatii nyo, isipa nyo't mayad. Prangkahan, prangkahan. Ay kita nakabantay kara. I-challenge mo mana sanda, Kas, nga ayuson gid. No need man. Sayod man nanda ron, ano't ano pa. Tandai nyo, nakabantay kita karon. Pag umabot rong Marso 23. Ag lumapaw it Marso 24. Nga daw binasta-basta nyo lang rondaya kara nga commemoration it 19 Martyrs Street. Iplastar ko gid ron sa kahanginan it insakto gamang. Aksyon! Prangkahan. May mga descendants ron it daya kara nga 19 martires nga mga nakaistorya ta. Ag pila ngara ka mga ginpaabot nanda nga concern. Samtang nagapalapit nga nagapalapit rong Marso 23, masayuran nyo gid ra, banwa. Prangkahan. Sayod ko ginapag-isipan nyo. May mga immediate plan eon siguro kamo. Nga ayuson ro inyo nga kasimple-simple, the bare minimum, nga pagtao't pagrespeto sa rondaya karang 19 Martyrs of Aklan. Sorpresaha kami. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Nga in a short span of time, hay naayos nyo sa insakto nga gina-anticipate namon nga pagtao't katahuran sa rondayang 19 Martires. Ro mga nagapaabot katon nga raised concern sa rondaya mat-a nga ginasugid ngarang oversight committee. Haistoryahan ra kahapon hay haplastar ta eon man don sa kahanginan. Bangud ngani sa rondaya ag ronduyon karon hay isang ka ordinansa ron propose ni Vice Mayor Philip Kimpo and co-author or co-sponsor karon si SB member Emerson Lachica. Ginahueat-hueat ta man kung ano ro magin daeagan karon sa pagtratar una sa Sangguniang Bayan, antes ta man imaw nga himay-himayon sa aton kara nga pagpangalagad. Ro mga inisyal karon nga haistoryahan ta, rong pagiging diskomporme it pila naton nga mga kasimanwa riya sa banwa't Kalibo. Nga mana ro aton man gihapon nga local chief executive rong magiging head karon duyong oversight committee, ag sanda man mana ro magapili it mga representative from the stakeholders. Hay daw indi man mana kami magpati nga maging patas rong pagpangusisa, pero hambae ta ngani, indi anay pagpangunahi. Aksyon sa Energy. Galing indi naton madiktahan rong pila naton nga mga kasimanwa. Ro aton lang gid lang kara kanda nga ma-advise, isagan-hagani anay. Until such time nga hindi pa huli ang lahat. Aksyon sa Energy. Prangkahan. May nagtawag man katon kahapon, hay ginaistoryahan eon kuno. Ag daw kinahanglan gid abi mana nga masolusyonan rondaya karang ginpaabot nga concern ni Barangay Poblacion Punong Barangay, ro aton karang Liga President nga si Barangay Captain, SB member Neil Candelario. Rong daya mana nga obstruction sa ginaobrang flood control, rong pumping station, ro ana mana nga generator, dikaron sa may C. Laserna. Nga klaro mana, bisan si Candelario nakaobserba nga magiging obstruction. Malisod sa mga nagaagi. Hay ginpag-isipan man siguro makon don bago desisyonan. Hay sayod man mana naton kas nga ro andang pag-iisip, sa bandang huli, nakikit-an dayon rong kapalpakan. Mabalik ko man dayon ro istorya sa kapalpakan it design it Kalibo Public Market. Aksyon sa Energy. Kay masakit eo't-a makon sa dueunggan pamatian. Ibayag la ako kahapon hay ha-mention man duyon ni Senator Lacson. Tag nagaharapan sanda ni Senator Marcoleta. Sa naging sabat nga privilege speech ni Lacson sa naging privilege speech ni Marcoleta. Hay daw man duyon makon, masakit ang dueunggan pamatian. Haron niyo man makon rong problema, rong mga planong may kapalpakan. Aksyon! Nagkabuhay-buhay eon makon sanda sa andang trabaho ngaron. Bisan hambaeon lang naton nga indi perpekto, hay nobody's perfect man. Pero bukon man kunta't masyadong obvious rong pagiging palpak. Prangkahan. Naglibot-libot kita sa temporary public market, hay may mga amigo kita nga mga nagabiyahe nga nalilisdan sa rondaya karang problema sa gasolina. So, inibhan ta imaw kahapon samtang nagaistorya kami. May nagpalapit katon nga sangka negosyante it gulay. Abaw makon, ro imo ngaron nga concern hay daw gin-istoryahan eon makon don sa meeting. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Kaeuoy, ta man na kami kara sa ibabaw, taglima na ro among puwesto it gulayan. Aksyon sa Energy. Gabarak ta rong baba, pamatian ta eang anay. Uwa ka makon na-inform ay. Sayod ko makon nga idto ro inyong puwesto sa ibabaw. Pero last meeting makon, ginpaabot nyo ronduyon nga concern sa pamunuan it aton kara nga LGU Kalibo. Ag sayod nyo makon kung ano rong sabat, rong magiging temporary solution. Ay, mana kasi ayawan ta man na kami it saka naog, to ta man na sa ibabaw among gulay, ag may gabaligya man na sa ubos it gulay, uwa ta man it gasaka kamon sa ibabaw. Kadali lang makon. Tawhay. Quiet. Aksyon sa Energy. May temporary solution makon rong munisipyo sa inyong problema ngaron sa gulayan. Ay unang-una, nakita eon makon duyon nga kapalpakan. Aksyon sa Energy. Ag indi mahimo nga may agarang solusyon. Ngani may anda nga temporary solution that will last a year or a year and a half, base sa pamunuan it aton karang LGU Kalibo. Kung sa magpati kamo o sa indi, hay bantayan ta lang nga kuno makon ay bangod ngani ginpaabot nyo ronduyon nga concern sa palpak nga disenyo. Siin ka makon kakita't public market, una sa ubos rong gabaligya't isda ag karne? Masaka ka sa ibabaw para magbakae gulay. Eaom ta siguro makon nanda ro inyong baligyang gulay, daywang bugkos nga tangkong, daywang bugkos nga pechay, daywang bugkos nga daghog. Prangkahan. Prangkahan. Wa makon nanda naisipa nga may mga negosyante't gulay nga kung mag-angkat hay sako-sako man, bisan ngani hambaeon ta 5 kilong carrots ag 5 kilong repolyo, 10 kilo tus-onon mo pasaka sa ibabaw, kalisod-lisod gid. Ay, ugaling makon, tiis-tiis anay makon kuno kamo rito it mga sang dag-on sobra. Ay matapos kuno makon duyon ngaron nga public market, sunod nga pagaobrahon rong Building 2 sa budget nga 100 million plus. Kung 110 o 115, daw 110. Ronduyon nga Building 2 kuno nga promesa ni Mayor Sucro, rong budget ngaron nga 100 million plus, hay para eon kuno kinyo. Aksyon sa Energy. Hay basi duyon makon rong obrahon nga Building 2, ag igto kamo ibutang sa gulayan section. Hay di ba ngani mana kas may promesa eon karon si Mayor Sucro sa mga taga Robinsons Retail Corporation? Ay, sa nagwa makon nga meeting ninyo hay kinyo lang kuno rong budget ngaron nga 100 million plus for the Building 2. Hay kamo eon kuno ro magapahimueos karon. Prangkahan. And it remains to be seen. Ay kabuul man ang promesa nga pagpasalig. Ag sa sang dag-on man ang sobra ngaron nga pagtiis-tiis namon sa ibabaw, basi man namusdok kuno among negosyong gulayan. Naisip baea mana nanda ron? Aksyon sa Energy. Sa kaaeam-aeam kanda ag sa kaabo-abo andang naisip, basi kung namislok o basi kung nasobrahan sa pag-predict. Aksyon sa Energy. Ay, dikaron, grand slam ro aton karang MEEDO, rong Municipal Economic Enterprise and Development Office, sa report it COA sa tatlong dag-on nga deficit. Aksyon sa Energy. Bangod ngani ro andang projection nagapangeapaw kung ikumpara mo sa total revenue. Nga indi makaabot sa andang projection. Tapos gastusan nanda rong expenses, hay eapaw man sa anda nga nagiging total revenue. Grabe ba? Paano baga sanda mag-mathematics ra? Plus, minus, multiplication, division, arithmetic eang baga. Basi malisod ay kon algebra or calculus rong anda kara nga ginagamit nga formula. Prangkahan. Ro mga kapalpakan, banwa. Pilang beses eon naton hakit-an? Pilang beses eon naton naobserbahan? Pilang beses eon naton ginplastar sa kahanginan? Pero ano ro nabubuo tang solusyon? Nganga. Aksyon sa Energy! Tao kon nakabalik eon si SB Rex Bautista riya sa Kalibo. Hay after it andang biyahe ngato sa Philippine Councilors League, daw nagpaaywan pa imaw sa Metro Manila sa ana mat-ana nga personal nga rason. Ay ginahueat-hueat ta imaw nga mabatian. Ag maipaabot kana it ana nga mga kaibahan sa konseho. Ay ro aton nga personal nga mensahe kana permi, wa't reply. Bisan magtawag kita, naga-ring, uwa nagasabat. Aksyon sa Energy! SB Rex Bautista, sir, being the committee chair on appropriations, let me ask you one thing. Komporme ka eon baga sa naging resulta it committee hearing as a whole sa gintalakay nyo nga number 15 concern, sambilog sa 15 ka mga resulta it AOM, ha, sa ana ngara it COA? Komporme ka na baga rikato? Because I'm telling you, being a taxpayer, not just being a broadcaster, but a taxpayer, kulang na kulang po. Aksyon sa Energy! Ngani ro aton nga paghinyo kimo, sa imong komitiba, nga mag-schedule it uman para talakayon pa, trabahuhon nyo sa legislative body. Rondaya kara nga mga problema nga gin-cite it COA, the discrepancy, the deficit, the non-remittances, delayed remittances, over-remittances, contract time extension without reasonable basis, liquidation nga indi ma-explain it aton kara nga executive department. Maabo pa ra, SB Rex, nga nagahinyo kami nga matalakay gid ag makapartisipar kami. Hay masakit man tuod pamatian rong hambae it iba naton nga mga kasimanwa, nga mga Kalibonhon. Nga wa man abi hingan mana nagabasa rong pila naton ka mga miyembro it Sangguniang Bayan sa ronduyong COA report. Ngani kon magpatigayon man mana sanda't committee hearing hay hawsyaw eang ro anda nga mga pangutana. Wa man mana't pag-scrutinize. Sugiran man lang mana sanda hay pati man eagi. Sa Energy. Prangkahan. Kaabo-abo pa abi nga dapat tutukan. Daya ngani ngara nga natitingga eang pirmi. Ro masunod naton kara nga iga-report sa publiko as per COA observation and memorandum. Rong absence it prescribed inventory record, daya pa eang. Eaom ninyo maisot nga bagay ra. Indi kita magbulag-bulagan. Pag makaraya nga ginasugid nga uwa it prescribed inventory record, may una karon nga mga nagakaeatabo nga uwa sa ayos. Aksyon! Malisod eang hambaeon nga may pagdoktor sa dokumento, sa mga materyales nga mga ginagamit. Meaning, baga hay uwa gina-report it insakto that may lead to corruption. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Nga indi naton pwedeng pabulag-bulagan lang. Aksyon sa Energy. Rondaya nga mga supplies ledger cards, ro mga stock cards nga dapat gina-maintain, hay uwa. Ag rondaya kara nga mga supplies and materials na-issue, na-consume it kung ano nga mga opisina una sa LGU Kalibo, ham-an it uwa't inventory? Agud indi maglitik rinyong ueo, duyon eang sa simpleng pangutana. Ay kung iplastar ko ra makara it mas madaeom pa, basi wad-an eon kamo't gana, ig-abo rinyong trabaho. Duyon eang, o. Rong supplies ledger cards, rong dapat nga gina-maintain nga stock cards, rong mga supplies ag materials nga gin-issue, nakonsumo it kung ano nga mga opisina una sa LGU Kalibo nga uwa't inventory record, ham-an? Ag bukon eamang ron it basta-basta nga naga-assume kita nga bangod sa kawalan ng inventory records, basi kung may anong nagakaeatabo nga some form of corruption. Bukon eamang it sa pag-personal ta nga analisa. Bukon eamang it sa mga spekulasyon it aton nga mga kasimanwang Kalibonhon nga dapat i-consider ninyo ag taw-an it tiyempo ag oras nga usisaon. Hay duyon nga mga bagay, to remind you, may mga seksyones karon sa layi nga klaro ron nga pageabag. Under Section 114 of the Manual of the NGAS for LGU. Under the perpetual inventory method, rong chief accountant dapat i-maintain rong duyong perpetual inventory record kapareho't supply ledger cards para sa ana nga commodity and stock. Ginatago ron it accounting office sa kung anuman nga mga klase it supply rina ag iba nga mga inventory item for record acquisition, issuance, pati rong disposal. Ngani dapat rong physical inventory ku rondaya kara nga mga supplies hay naga-reconcile quarterly sa rong ginatawag ngara nga supply ledger cards. Ag rong mga discrepancy, eagi-eagi nga ma-verify ag ma-adjust. Hay, how can you verify? Ano ro i-adjust nyo kung uwa ngani it inventory record? Ag ham-an it uwa it inventory record? Duyon rong focus. Agud maintindihan nyo, ag maintindihan namon. Again, I'd like to reiterate. Ay, daw may nag-motion, if my memory serves me right, if I'm not mistaken, after the committee hearing as a whole, sa number 15 ngato nga concern, sa AOM it COA, ro number 15 ngato nga gintalakay is the instances of delayed and/or over-remittances it mga amount withheld sa BIR, GSIS, Pag-IBIG and PhilHealth. May nag-motion kato nga ma-schedule pa uman it committee hearing para sa 14 pa ka mga nagtuhaw sa Audit Observation and Memorandum it COA. So, hin-uno? Alangang hueaton pa naton nga magguwa ruman rong audit report it COA for 2025? Prangkahan. Prangkahan. Ay, kundi nagdueugang pa rong tagupangdon nyo. Aksyon sa Energy. O, hasta anay kita dikaraya, ha? Rong motion ngato nga mag-schedule uman it committee hearing sa iba pa nga mga naobserbahan ngara't COA, ginahueat-hueat naman nga matabo. Sa aton again nga Committee on Appropriations, SB Rex Bautista, nagahueat-hueat kami. Aksyon sa Energy! Dikara anay kita hasta sa aton nga pagpanerbisyo publiko makaron, adlaw kara't Miyerkules. Good morning anay sa akon nga ninang Maria Leni, una sa San Francisco, nga nagapamati katon. Ay ru Ninong Vince, daw first honor man kaina sa comment section. Sa akon man nga tiya, una sa Binangonan, Rizal, kay Tita Mars Magpusao de la Rosa. Good morning, Tita Rose. Kay kasimanwang Lizelle Temporasa Tambong. Good morning sa mga kasimanwa ta runa sa Quezon City. O, bago kita magtakop, aton anay nga mga importanteng panawagan, pahisayod. Rung daya kara nga rung panawagan it pamilya ni kasimanwang Annie Daguhoy Sumampong, ni Nang Edith. Ginapahisayod sa ana kara nga mga kaparyentihan, utod, amigo, amiga, una sa Escalante, Negros Occidental, nga si kasimanwang Annie Daguhoy Sumampong, si Nang Edith, ay nagtaliwan eon sa pihak nga kinabuhi, no? Ag nahamyang ru ana kara nga hamiling eawas, una sa may Barangay Pook, Talipapa, paagto it Pook Jetty Port, no? Sa may Jellyville Apartment. Ag ru ana kara nga schedule it eubong ay hin-aga eagi, no? Huwebes nga adlaw. So, ulihing gabii na lang hinduna, no? Ulihing gabii it anang lamay. Ag sa Huwebes, hin-aga, Marso 12, alas 2 it hapon rung misa sa St. Jude Andagao Church. Ag dayon pagadaehon imaw sa ana ulihing pagapahuwayan sa Kalibo Municipal Cemetery. Una man sa Pook Talipapa sa pamilya ni Nanay Ulen, sa Pinos family. Wa pa ako it schedule it ana kara nga eubong. Maagi ta lang hinduna rito agud makapangayo ta it detalye. Gapaabot man ako it condolences sa naiwan nga pamilya ni Nanay Ulen Pinos, una sa Pook, Talipapa. Tomorrow again, same time, only here at number 107.7 Energy FM. Kasimanwang Jofel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Jofel, reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Jofel, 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 bunga ng bayan. Kasimanwang Jofel, Jofel, Jofel. Aksyon agad. Aksyon sa Energy! Sa aton nga mga nangin kaagbay sa pagkatod balita sa Night Patrol, kasimanwa nga Vanessa Paderes, patrol ginamanihar namon karang navigator, kasimanwang Jerome Lastimosa. Akon man nga partner tech, Chief Noriel Pastrana. Overall supervision, amon karang pinalangga nga CEO, kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako man si kasimanwang Joefel Perucho Magpusao it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.